Ekan te ninye otiŋ anyaŋ Brith, anan nya Fatu, i ri ke liŋ ne ŋi. Lomon li يوم الأحد، يوم 13، شهر 3، 2022. Ekan ŋaran an tiŋin ŋatata alaka alamar. Dhir ŋa ivya, idhira chorwa dhina no marlon. Nala iŋulinyi ŋa lika furu, na wala ka ik Ðəmwarəŋ na liŋetar. Na tatar mi chorwa le ni yong lor la nyanda. Eda, ikero moraŋ فعلا, apa gelo ŋ kero moraŋ, apa kyo jinto moraŋ, kide ŋ buto wala ga gopo. Ni kide ŋa riŋa jinyero wala ik gopo. Ina ŋa watata لغة الأم أو the mother tongue language. Wala ga ki, kama chandri le Alman la watata Muttersprache. Muttersprache. ففعلا, aidan yero moraŋ kera أصلي, kan يعني kan ada مضروب. Kide ŋa buto wala ga ko moraŋ. Ni kide ŋa riŋa jinyero wala ko moraŋ. Ni nyeri dan mate ni ŋeto wala ko moraŋ. Ede ne ŋar tak ni ŋe deda, nyeri nya dalna, lala, kana tumuti. Ede ne ŋar tak wata tiya ke, ala ka ala nyararo. Na ŋeni ŋi kide nta ala nyararo, عشان كده ni no wala ya, tanda totor, kana tumuti. Ala ala na rama chandri liyo jinta, kola anda u chingia. Ye wala ka ken ken. Ide tiya wanga ya, nyari nyamte nyal ŋeto le ken ken. Atele mo chom. Le tele wanga, nyari nyamte nyal ŋeto mo. Ai dan kide ne ŋa buto wala ga kino mo, an rum war na chom. Fa ai kata alam ya tar nyo almar, dar ŋe de ŋe ŋi. Na ai kata, yan yo jine ŋe ni dan ŋi. Anga na re to jige de de. Na na ji dan ŋi video te, kal ŋe dan ŋi no ke ba ya ta kal ŋe ta wala ka moraŋ. Na chom زي ما قالوا إنه اشترك في القناة. شكرا li jil ishtarki. Li jil ni ishtarki. Ana idan ni ishtarki كل ما video dina nazila tulilu. Agin ni jinu طوالي. فاشترك في القناة تشجيعا للدروس di gan nazle. عشان anga jani yala ba مرات nya rat gana wanya le kina ter nya ter jawanya le ba nya mara فعلا. Egan ni derwa ter anu. Fa egan ni ngerti nanting. Ala grir. طيب. Zaman yang kita ingin, yang kita tar, almar. Ŋuliŋi nyaunda teki dam neŋi. طيب. Ŋuliŋi ŋerediŋi. Kaman ŋona. Kaman nyogoni shoye. Daw nyaunda ta. Iŋo jete ta. Ah. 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 Ah, golra. Ah, golra. Ta, ŋuliŋi wernete. Nyaunda ta يعني. Ŋo nyete ta, ah. Ah, golra. Ah, keta. Alga la njire wurata. Zama nyaunda ta ŋoni. Nyaunda ta ŋoni. Wardan شنو؟ Arda. Nyanya undrata. Zama nyanya se jongo pe. طيب. Ikale nyagiri. Arda. Zama nyanya undrata arda. Okay. طيب. Ikale giri gata شنو؟ Bapa gili do arda na suk. Ikale nyagiri te. Gili do arda na suk na arda na ngandar. Tanga mala ngi ngo jin tanga mala ngi lo to buda. Akira jurte. Bapa gili do arda na suk, yan te yan nyat na suk. Eda, عشان wala gati ke to manding. Kenda do wala. Bapa gili do arda na suk, na arda na ngandar. Na duro te ke ngamling ngudro. نقطة. Alwa full stop. Ngamling ngudro. Daw nyawandata. طيب. Yale alam ya terrio. Alam ya terrio ya kule. Daw nyawandata wang. Taib. Kata: Bapa kapo arda idikti, nagana chona narda. Yale nyawandata. Bapa kapo arda idikti, nagana chona narda. Bapa kapo arda idikti, nagana chona narda. Taban iwuri matang ya watata idilti, na iwuri matang ya watata idikti. Iwuri matang isi o marang ya watata ti. Na iwuri matang ya watata idikti. Ora garogonto. Na idare ne kanchi kan eda. No la gama malta ne kan matang. Atidi kalo idare inchi. Fa ikal nyoko atan nting ze manye igilo ko. Taib. Ikal nyoko atan nting. Katata: Bapa kapo arda idilti, nagana chona narda. Nana kamo arda mano arda. Bapa na nana la sorda. Yami kwa chuting. Nana ka morda, na ka manorda. Nana ka morda, na ka manorda. Bapa na nana la sorda. Yami kwa chuting ya. Ide gredi. Ige dandata. Wuri jingi ngo jindata. Golra. Kata. Golra. Kata. Alo golra juruti. Adalan jangorata. Arda. Arda. Zama nyanya undrata yani. Kidul jila uji gare gon gida ngata kana tarta. Anga jil jeno satasi wa, lero nyata ngwanyenyo, lewata kama trawano wala alsi. Atika nyagiri dik. Taib. Bapa gili do arda na suk, na arda na ngandar. Bapa kapo arda idilti, nagana chona narda. Nana ka morda, na ka manorda. Bapa na nana la sorda. Agra jurti. Agra jurti ya, zama nyanya undrata. Agra jurti yani. Dama arda na angbrano, buangano. Fa, ikal mutakid rijila. Al ngete yani, زي ما katata bapa gili do arda na suk. Yani, apa ka gili do arda na suk, na arda ra ngandar. Yani na arda ra ngandar, kanatra utur wala rawangan, ngandar yani. Riti. Taban nyaka ngeta na indu. Ekiasi aro, na ekiasi اللي هو igiteki au irti. Igiti. Taban jama idan ngi digiti, ngaji. Ini ka jawari mungkin anwarda. Anwarda yani, اللي هو الشجر بتاع السعف. Lo nyagar ngitili yani. Huwa yani, nain tulujili na nain li tata ngeti. عشان كده kata bapa kapuchino, kapo arda idilti. Samanya wadata. Kata bapa kapuchino arda idilti. Taib. Ale le kapo arda idilti. لأنه زي ما tata nain tu. Ekias ino. Ekias yaro. Nilti. Nilti ka gaudi na زي أكياس يعني. Taib. Kapo arda idilti, nagana chona narda. Yani kana chima mamang yani, أو وزن يعني, dan garota yani. Ubi yani ganda hakitar gisa. Kata nana ka morda na ka manorda. Yani ringen ka marda na mane. Bapa na nana la sorda. Na ka watata bapa na nana la sorda. Aga jide na marda wala aga ta tuwai. Ni kama la sana ngara da rute da ni kama nyere ya na sa ta ni sa te kama la do. Del de ni ya yo te kama apan la sa la da ngula da kene ka. Ngula ndo wa sa ka lagi chane da ni nyere kama ya na.